Kuntchito ine. Mwangu wangu. Nyengo kuntchito ncheza nyengo. Okay, so nyengo yose iyo ino yose mukung'eza kuti sono ndi munthu wakuti wandafike pakhomo mpaka sono tena. Wewe palije kuti munthu wafika pa nyumba. Na ino se ndakuweruka ndi sono. Nyengo apa sono ili 4 o'clock. Sono ine. Mpaka nifike nyengo pano pa nyumba. Fika viŵiri munthu wakufuma kuntchito. Ine ndokana tafikenge kunyumba. Ndoti mwa panganga bishi. Kwenda apa kufuma ntchito ni maminisi ghalinga? Ningwenda pa maminisi yake kuya nyengo ya kuwerera kuntchito. Ingaŵa nyengo mtundu. Zuŵa lose munthu mpaka sono imwe kuntchito. Tomo nizgorenge imwe, mwana wane, mwatandalira nkhu, poti na shaka. Nayo yakuti iyi ni nyengo kuti munthu wangawera kuntchito sono yayi. So niwere nyengo uli pera kuntchito? Nendenge uli? Nijo kuti pano pa nyumba viŵiri. Munthu kufuma ntchito zafika kuno mise sono kwa traffic. So nende cha mtundu. Fika sono. Kakanzaka chakuti muwere kuno. Zuŵa lose yangu ntchito, kuya kuchipata kuyamba kana kuweruka cha. Yangu ntchito. Kweni, nkhani muyitolenge makora makora nyengo zinyake. Nkhani niyitolenge makora makora nyengo zinyake, ni nkhani uli? Na munthu kufuma kuntchito mara mwati mutandalike, mutende, muzgore, mwanone mwamutende. Mwakuchedwa pa mpamba muli kuwera kwa libi. Zuŵa lose ngawera mutende. Uli apo ipo muli kuwera kwa libi, but kukhala pa ŵanthu wose kuchakuya kusi, muna mwanakazi mnyake. Kana mukwenda kuti mufike kunyumba. So niŵe na mwanakazi mnyake pano nthewanize? Kwenda ndendi bishi. Eh? Niŵe na mwanakazi mnyake pano? Okay, nthewanize. Pangani ivyo mukupanga pakuti muwerenge nyengo iyo mukumanya imwe, nane ndipange ivi nkhumanya kupanga. So ni pachanya mtundu mfone. Na pano pa mtundu ora pa nthene pa nane ningasanga ŵanarume, ŵanarume ŵana. Nyengo ya mtundu uli pera ya mtundu. Imwe mukuwera chinyengo chakuti ŵanyinu sa kuwera luŵiro imwe mukutondeka kasi? Nampumulira kuti nifike kuntchito navuka, nifike pano pa nyumba mbwe ivi waŵa wekha mnyumba. Nikhale kuti. Muwerenge luŵiro kuntchito kuti mufikenge pano nyengo yakwenerera. Ngene ningayambana kana mwingati kweni mukuzimbana ŵanakazi, mukhaŵa mukhamita ŵanakazi. Munthu nayenda, tiyendenge tose pera lero kuntchito. Eh, mwene ningaruta.